अब देखो छमिया, अगर अपने यार की जिंदगी चाहिए तो जरा कुछ नाच गाना दिखा दो हमको भी। बसंती, इन कुत्तों के सामने मत नाचना। ए धर्मेंद्र, तू बीच में आंगड़ा नी करेगा रे। मारा हामे तारी बसंती ने गब्बर दा कनती लसन चौपाड़ा का ने 2000 रुपया लई ने समूह किस्त भरी आनी ने, ने नी तो थारी बसंती गब्बर दा के लसन चौपा ने आई, ने नी आने गब्बर दा का पइया दीदा। गब्बर दा तो नचाड़ेगा। तू डरजे मती गब्बर दा, हूं थारे हंडे हूं। भले मार खाई लीजे पर डरजे मती, तू तो नचाड़े नी मानजे। इतनी सुंदर हूँ मैं, क्या करूँ? मारी लसन चौपाड़ दे। ए, चौपाड़ री काई? काई तो बोल, जवाब तो दे डाकण, नी तो मैं दूसरी दाड़कण करूँ। और मेरे बाबू ने खाना खाया? अरे चुप हो जाओ डाकण। एक जगह जीमवा को था, मां भी घर खाने नी जान देती, तो अलग मातो खाई रही कि मेरे बाबू ने खाना खाया। थारो बाबू खाना-वाना खा के आइयो खेत पे पाणत करवाने। ने अबे पूछी मत लीजे, मारो तो दिमाग खराब हो रहो है। मैं थारे दवा पावड़ा की, थारी जिंदगी खराब कर दूंगा। क्या करूं, मैं क्या करूं, मैं क्या करूं मेरी जान। अरे चुपचाप मारी लसन चौपाड़ दे, केणो मारो मान। ने चार दन की दाड़की पैसा कमाई ले, फिर ई पाउडर का, लिपस्टिक का पैसा कां ती लाएगा मारी जान?